A few years ago, at a family gathering, my then 8-year-old nephew William asked our oldest son Britton if he would play ball with him. Britton enthusiastically responded. Tau matahiti i maʻiri aʻenei, i te hōʻē putuputuraʻa fētiʻi, ʻua ani taʻu tamaiti fētiʻi ʻo William, 8 matahiti, i tā māua tamaiti matahiapo ʻo Britton mai te mea hinaʻaro ʻoia e haʻuti pōpō e ʻōna. Pāhono ʻanaʻanatae atu ra ʻo Britton, ʻē, e au roa vau. I muri aʻe i tō rāua haʻutiraʻa maʻa taime riʻi, peʻe atu ra te pōpō i te ātea ia Britton, e parari aʻera te hōʻē o te mau fāriʻi tahito roa a tōna nā metua tupuna. I te reira taime, ʻua peʻapeʻa roa ʻo Britton. ʻA piʻo ai ʻoia i raro, mā te ʻohi hōʻē nei i te huʻahuʻa o te fāriʻi parari, haere atu ra taua tamaiti iti ra, ʻo William, i pīhaʻi ia Britton, tauahi atu ra mā te tūpaʻipaʻi marū i tōna tua. Tāmāhanahana atu ra mā te parau ē, ʻeiaha e peʻapeʻa. ʻUa parari na te hōʻē mea iāʻu i te fare o māmāʻū rāua pāpāʻū, e ʻua tae mai māmāʻū iāʻu mā te parau ē, ʻaita e fifi William, e 5 noa tō ʻoe matahiti. Pāhono atu ra ʻo Britton, ʻē paʻi William, e 23 matahiti. Rave rahi te haʻapiʻiraʻa a te Faʻaora ʻo Iesu Mesia i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, tē tauturu ia tātou ʻia pairati manuia i te mau parari o tō tātou oraraʻa. Noa atu tō tātou faito matahiti, e faʻaora ʻoia i te mau auraʻa parari e ʻo te Atua, te mau auraʻa parari e ʻo vetahi ʻē, e tō tātou mau parari i te pae tino e i te pae manava. Te mau auraʻa parari e ʻo te Atua. ʻA haʻapiʻi ai te Faʻaora i roto i te hiero, arataʻihia mai nei te hōʻē vahine iāna ra e te mau pāpaʻi parau e te mau Pharisea. ʻAita tātou i ʻite i te tāʻatoʻaraʻa o tōna ʻāʻamu, maori i te roʻohia atu ra i te rave mauhia ra. Pinepine te mau pāpaʻiraʻa moʻa i te hōroʻa mai i te tahi noa tuhaʻa iti o te oraraʻa o te taʻata. I te tahi taime, i niʻa noa i te reira iti, tē faʻateitei e ʻaore rā tē faʻahapa nei tātou. Eʻita te oraraʻa o te taʻata e māramaramahia i niʻa noa i te ʻohipa tuiroʻo i ravehia e ʻaore rā i te ʻinoʻinoraʻa i tupu i mua i te huiraʻatira. Te fā o te mau ʻāʻamu pāpaʻiraʻa moʻa, nō te tauturu ïa ia tātou ʻia ʻite ē, ʻo te Mesia te pāhonoraʻa i terā ra tau, e ʻo ʻoia te pāhonoraʻa i teie nei. ʻUa ʻite ʻoia i tō tātou ʻāʻamu tāʻatoʻa, i te faito mau o tō tātou māuiui, e tō tātou mau ʻaravihi, e te mea e roaʻa ai tātou i te nimi. Te pāhonoraʻa a te Mesia i te tamāhine taoʻa rahi nā te Atua, eʻita atoʻa vau e faʻautuʻa atu iā ʻoe, ʻa haere, ʻeiaha rā ʻia hara faʻahou. Te tahi atu huru nō te parau atu, ʻa haere, ʻeiaha rā ʻia hara faʻahou, teie ïa. ʻA haere e ʻa taui, tē parau ra te Faʻaora iāna ʻia tātarahapa, ʻia taui i tāna mau peu, tāna mau ʻāmuimuiraʻa, te huru o tōna manaʻo nō niʻa iāna iho, tōna ʻāʻau. Nō Iesu Mesia, tō tātou faʻaotiraʻa ʻia haere i mua e ʻia taui, ʻo teie atoʻa ïa, ʻia haere i mua e ʻia faʻaorahia, inaha ʻo ʻoia te tumu nō te faʻaoraraʻa i te mau parari atoʻa o tō tātou oraraʻa. Ei ārai e ei pāruru i mua i te Metua, e haʻamoʻa e e faʻaʻāpī te Mesia i te mau auraʻa parari, te mea faufaʻa roa aʻe, ʻo tō tātou tāʻatiraʻa e te Atua. E mea āteate te ʻiritiraʻa a Iosepha Semita ē, ʻua haʻapaʻo te vahine i te parau a te Faʻaora, e ʻua taui i tōna oraraʻa, e ʻua faʻahanahana aʻera te vahine i te Atua mai taua hora ra, e ʻua tiʻaturi i tōna iʻoa. ʻAita rā hoʻi tātou i ʻite i tōna iʻoa, e ʻaore rā i te tahi atu mea riʻi nō niʻa i tōna oraraʻa i muri iho, nō te mea ʻua tītau te reira i te faʻaotiraʻa rahi, te haʻehaʻa, e te faʻaroʻo i te Fatu iā Iesu Mesia, ʻia tātarahapa e ʻia taui. Te mea tā tātou i ʻite, ʻo te hōʻē ïa vahine tei tiʻaturi i tōna ra iʻoa, mā te ʻite ē, ʻaita ʻoia i rāpae au i tāna tūtia faito ʻore e te mure ʻore. Te mau auraʻa parari e ʻo vetahi ʻē. I roto i te Luka pene 15, tē taiʻo nei tātou i te parabole o te taʻata e piti āna tamariʻi tamaroa. ʻUa ani tō muri aʻe i tōna metua tāne i tāna tuhaʻa ʻāiʻa, e ʻua reva atu i te fenua roa, e puhura atu ra tāna faufaʻa i roto i te haʻapaʻo ʻore. E pau roa aʻera, roʻohia ihora taua fenua ra i te oʻe rahi, e ʻati ihora ʻoia i te poʻia. ʻUa tāʻati atu ra ʻoia i te hōʻē taʻata tupu nō taua fenua ra, ʻo tei tono ïa iāna i roto i te ʻāua e faʻaʻamu i te puaʻa. E ʻua hiaʻai atu ra ʻoia i te pipi i ʻamuhia e te puaʻa ra ʻia paʻia ʻoia, ʻaore hoʻi e taʻata i hōpoi mai i te māʻa nāna. E iho faʻahou mai ra tōna huru mau, e ʻua nā ʻō aʻera, e rave rahi tō tāʻu metua tāvini tārahuhia, e māʻa rahi tā rātou, e toe te taipe, e tē pohe nei au i te poʻia. E tiʻa vau e haere i tāʻu metua, ʻua hara vau i te Atua o te raʻi e iā ʻoe atoʻa hoʻi. E tiʻa vau e haere i tāʻu metua, ʻua hara vau i te Atua o te raʻi e iā ʻoe atoʻa hoʻi. E ʻaita atu ra e au iāʻu ʻia parauhia ē, e tamaiti nā ʻoe. E faʻariro ʻoe iāʻu mai te hōʻē i te mau tāvini tārahu nō ʻoe nei. ʻUa tiʻa aʻera ʻoia, haere atu ra i tāna metua ra, e tei te ātea ʻē ā ʻoia, ʻite mai ra tāna metua iāna, aroha mai ra, horo mai ra, tauahi mai ra i niʻa i tāna ʻaʻī, hōʻihōʻi mai ra iāna. Tē tiʻaturi nei au ē, e tumu te metua tāne i horo ai i tāna tamaiti ra. Te pēpē o te metua tāne nā roto mai i tāna tamaiti, eʻita e ʻore, e mea onoono e te hōhonu. Mai te reira atoʻa te haʻamā o te metua tāne i te mau peu i ravehia e tāna tamaiti. Nō reira, e aha ïa te metua tāne i ʻore ai i tīaʻi? ʻIa haere mai tāna tamaiti iāna ra e tātarahapa. Nō te aha ʻaita ʻoia i tiaʻi ʻia oti te pūpūraʻa o te faʻahoʻiraʻa e o te faʻahauraʻa hou ʻa faʻatoro atu ai i te faʻaʻoreraʻa hara e i te here? E mea teie e feruri-pinepine-hia ana e au. ʻUa haʻapiʻi mai te Fatu iā tātou ē, faʻaʻoreraʻa i te hapa a vetahi ʻē, e faʻaueraʻa i tō te ao atoʻa nei. E faʻaʻore au ʻo te Fatu i te hara a rātou tāʻu i hinaʻaro i te faʻaʻore atu. ʻUa tītauhia atu rā ʻoutou ʻia faʻaʻore i te hapa a te taʻata atoʻa. E itoito rahi e te haʻehaʻa nō te faʻaʻore i te hara. E tītau-atoʻa-hia te taime. E tītau te reira iā ʻoutou ʻia tuʻu i tō tātou faʻaroʻo e tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Fatu, ʻa fāriʻi ai tātou i te amo i te hopoiʻa nō te huru o tō tātou ʻāʻau. Tei ʻō nei te auraʻa e te mana o tō tātou tiʻamāraʻa. I te faʻahōhoʻaraʻa o te metua tāne o te parabole nō te tamaiti puhura taoʻa, ʻua haʻapāpū mai te Faʻaora ē, te faʻaʻoreraʻa hara ʻo te hōʻē ia o te mau hōroʻa hanahana roa aʻe tā tātou e hōroʻa nō te tahi e te tahi, e nō tātou iho ā rā. E haʻamāmāraʻa i tō tātou ʻāʻau nā roto i te faʻaʻoreraʻa hara, e ʻere i te mea ʻōhie, nā roto rā i te mana faʻatiʻa o Iesu Mesia, e manuia. Tō tātou mau parari i te pae tino, i te pae manava. I roto i te ʻOhipa pene 3, tē haʻapiʻi nei tātou nō niʻa i te hōʻē taʻata tei fānau piriʻoʻihia. E ʻaore e mahana tuʻua i te hopoihia e rātou, e i te tuʻuhia i te ʻūputa o te hiero, i parauhia ra ē, ʻo Nehenehe, e ani i te taoʻa i te feiā e tomo i roto i te hiero ra. ʻUa maʻiri i te 40 o te matahiti o taua piriʻoʻi ia ani, e ʻua ora noa ana ʻoia i roto i te hōʻē huru oraraʻa hopeʻa ʻore, i te hinaʻaro e te tiaʻi, inaha ʻua turuʻi ʻoia i te tauturu e te pipiri ʻore o vetahi ʻē. I te hōʻē mahana, ʻite aʻera ʻoia iā Petero rāua ʻo Ioane i te tomoraʻa i roto i te hiero. ʻUa ani maira i te taoʻa. ʻUa tiʻatonu maite atura Petero e Ioane atoʻa iāna, nā ʻō atura, ʻa hiʻo mai na iā māua. ʻUa hiʻo maite maira ʻoia iā rāua, parau aʻera ē, e noaʻa tāna taoʻa iā rāua ra. ʻUa parau atura rā Petero, ʻaita tāʻu ʻārio e te ʻauro, e tāʻu rā e vai nei, ʻo tāʻu ia e hōroʻa atu nā ʻoe. ʻA tiʻa ʻoe i niʻa, ʻa haere, i te iʻoa o Iesu Mesia i Nazareta ra. ʻUa rave atura ʻoia i tāna rima ʻatau, faʻatiʻa aʻera iāna i niʻa, ʻetaʻeta atura tōna ʻāvae e te momoa atoʻa i reira ra. ʻUa tiʻa tāʻue noa aʻera ʻoia i niʻa, tiʻa ihora, e hahaere noa ihora, tomo atura rātou atoʻa i roto i te hiero ra, ʻōuʻauʻa haere noa atura, ma te haʻamaitaʻi i te Atua. Pinepine i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻite tātou iā tātou iho, mai te piriʻoʻi i te ʻūputa o te hiero, ma te faʻaʻoromaʻi e ʻaore rā ma te faʻaʻoromaʻi ʻore, i te tiaʻiraʻa i te Fatu. Te tiaʻiraʻa i te mau pāhonoraʻa e ō i roto i te tuhaʻa hōhonu roa o tō tātou māfatu, te tiaʻiraʻa i te temeio. Te tiaʻiraʻa i te Fatu, e riro te reira ei vāhi moʻa e te tura, ei vāhi nō te faʻaʻanaʻanaraʻa e nō te tāmāraʻa, i reira tātou iho e ʻite hōhonu ai i te Faʻaora. Te tiaʻiraʻa i te Fatu, e riro atoʻa ei vāhi i reira tātou e ui ai i te tahi taime ē, e te Atua, tei hea roa ʻoe? I reira te nuʻuraʻa pae vārua e tītau ai iā tātou ʻia faʻaʻohipa i te faʻaroʻo iā Iesu Mesia, ma te māʻiti ā e te pāpū ā iāna. ʻIte au i te vāhi, e ʻua taʻa iāʻu teie huru tiaʻiraʻa. ʻUa faʻaea vau e rave rahi hora i te hōʻē fare rapaʻauraʻa māriri ʻaitaʻata, tāhōʻēhia i roto i tōʻu māuiui e te feiā e hiaʻai nei ʻia faʻaorahia. ʻUa ora te tahi pae, ʻāreʻa te tahi ra, ʻaita ia. ʻUa haʻapiʻi mai au ma te hōhonu ē, e mea taʻa ʻē nō tātou tātaʻitahi ʻia matara i rāpae i tō tātou mau fifi. E nō reira, ʻia faʻaiti tātou i te tiʻa i niʻa i tō tātou faʻaoraraʻahia, maori rā i niʻa i te Faʻaora iho. ʻIa riro noa tō tātou turuʻiraʻa ʻo Iesu Mesia. Te faʻaʻohiparaʻa i te faʻaroʻo i te Mesia, ʻo te tiʻaturiraʻa ia, ʻeiaha noa i te hinaʻaro o te Atua, i tāna atoʻa rā tārena, nō te mea ʻua ʻite pāpū ʻoia i tō tātou mau hinaʻaro e i te taime mau. ʻIa auraro anaʻe tātou i te hinaʻaro o te Fatu, mai te piriʻoʻi i te ʻūputa o te hiero, e fāriʻi tātou i te pae hopeʻa, hau atu ā i te mea i hiaʻaihia e tātou. E aʻu mau hoa here, tē vai nei i roto i tō tātou oraraʻa pāʻatoʻa te parari e au ʻia tīfaihia, ʻia tātāʻihia, ʻaore rā ʻia faʻaorahia. ʻIa fāriu tātou i te Faʻaora, ʻa hōʻē ai tō tātou ʻāʻau e tō tātou manaʻo, ʻa tātarahapa ai tātou, ʻa haere mai ai ʻoia i te vāhi tei reira tātou, ma te ora i raro aʻe i tōna nā pererau. E tauahi here mai ʻoia, ʻa parau ai, ʻaita e fifi, noa atu tō ʻoe matahiti e 5, ʻaore rā 16, 23, 48, 64, 91, e tātāʻi tāua i te reira. Tē faʻaʻite pāpū atu nei au ē, ʻaore roa e mea i roto i tō ʻoutou oraraʻa e nehenehe e mono i te mana rapaʻau, te mana faʻaora, e te mana faʻatiʻa o Iesu Mesia. Nā roto i te iʻoa moʻa e te moʻaraʻa o ʻoia tei pūai nō te faʻaora, ʻo Iesu.